Stwi ast pēnkjai zwēres be tenēisan slaidai, kawīds turri kawīdan slaidan. Lappi. Kwēi ast lappis slaidai? As mēri, kāi stwi ast lappis slaids. Tālis. Wēwere, wēwere. Dirēimai, kwēi ast. Wēweres slaidai ast stwi. Teinū ragīngis. Ragīngis kawīdan turri slaidan? Stwi jāmai, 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 jāmai. Stwi ast ragīngis slaidai. Teinū paustakuīlis. Kawīdan turri paustakuīlis? Paustakuīlis turri stawīdan anga stawīdan, as jāu senmaisāwuns. Be dabber sasnis. Sasnis. Sasnis turri stawīdan. Mazzi būtwei ni. Sasnis, ragīngis, paustakuīlis, wēwere, lappi. Stwi en saddu ast kattins.